Team coach, team manager. Middle, middle. Hold it, hold it. Sukudu area enika ground kude maiki khan laga football kheli ase. Tate match officials ase, first referee Mr. Ketubo. First referee Mr. Ketubo. Apni morom pra Gallery ticket.